เอฟซี แฟนคลับ แห่ร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่ได้กระทำแบบนี้ เฮ็ดแบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ เอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงครับ เมื่อบอก ประมาณยังชั่วโมงนิดๆ ครับนี่ เพราะว่าขึ้นทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง แฟนเพจ 1 ชั่วโมง ได้โพสต์เรื่องราวแบบนี้ออกมาครับ รู้สึกดีใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม มอบเงินค่าบำรุงสถานที่ เพื่อเป็นทุนให้กับโรงเรียนจำนวน 50,000 บาท ส่วนค่าปรับพื้นที่สนามจะจ่ายอีกรอบ ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย ขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ ผอ. โรงเรียน และคณะครูโรงเรียน บ้านจานหนองคู คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการหมู่บ้าน ทุกคนที่มีส่วนร่วม ช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี กราบขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยครับ นั่นคือโพสต์ของพ่อเอกครับ โพสต์ออกมาทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง แฟนเพจ เป็นภาพที่พี่น้องได้เห็นนี่ละ เอาขึ้นให้พี่น้องป้องปายได้เห็นครับ นั่นคือภาพการมอบทุน เป็นทุนหยังครับ เป็นทุนให้กับโรงเรียน อธิบายได้อย่างชัดเจนครับ นี่คือทุนให้โรงเรียนเท่านั้นครับ ส่วนค่าสถานที่เพิ่นกะสิจ่ายกันอีกเทื่อหนึ่ง เพราะหยังครับ สถานที่มันต้องปรับอีกหลายเติบ เพราะว่าสนามก็เอิ้นว่าสิมุ่นอุ้ยปุ้ยก็ว่าได้ เนื่องจากฝนตกรถแมคโครแล่น ก็ต้องปรับ ต้องเฮ็ด ต้องทำครับ งานนี้ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อบ้านประธานเมืองบ่ยินยอม ที่สิให้จัด มันก็จัดบ่ได้เด้ครับ ดังที่พ่อเอกออกมาโพสต์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการโรงเรียน คณะกรรมการหมู่บ้านนี่เห็นพ้องต้องกัน ยินยอม พร้อมใจกันเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ส่วนหนึ่งครับ เพิ่นก็ชื่นชม เพิ่นก็ยินดีกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ นำชื่อเสียงมาให้หมู่บ้าน นำชื่อเสียงมาให้ทั้งวัดทั้งวา นำชื่อเสียงมาให้จังหวัด ถือว่าเป็นคนดังระดับประเทศ ที่ได้มา ที่เฮ็ดให้คนฮู้จักบ้านหนองคู พี่น้องป้องปายหลายผู้หลายคนครับ แห่เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมาย หลายผู้หลายคนครับ ความคิดเห็นนี่ 500 กว่าความคิดเห็น สิอ่านความคิดเห็นที่ชัดๆ เจนๆ ให้พี่น้องป้องปายได้ฟังครับ ครอบครัวน้อง น้องบุญหลายสายยาว ใจดี มีน้ำใจ ใจกว้าง ดีใจกับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยและลูกสาวมากๆ ครับ ที่สนับสนุนการศึกษาให้บ้านของเรา สาธุ สาธุ ค่ะ พ่อแม่ หน่อย หล้าน้อยคนเก่ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ รักครอบครัวนี้จริงๆ รักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ คือความคิดเห็นนี่ครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แม้แต่ข่าวกระแสยังอุ่มอิ่ม สุดยอดครับ สาธุ สาธุ เพิ่นก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเฉกเช่นเดียวกันครับพี่น้อง หลายผู้หลายคน มีแต่เขามาแสดง ความยินดี เขามาอนุโมทนาบุญนำ ที่ครอบครัวหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งได้สร้างได้เฮ็ดได้แปลง หมู่บ้าน วัดวาอาราม สถานที่สำคัญๆ ที่ต้องหยังครับ ที่ให้ผู้คนนี่เข้าไป เข้าไปใช้สถานที่นั้นๆ เนาะ อย่างโรงเรียนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เรียนอยู่หม่องนี้ พ่อเอกเรียนอยู่หม่องนี้ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา มาสร้างมาสนับสนุน ดังแล้วบ่ลืมบ้าน ดังแล้วบ่ลืมซ่อง นี่ละ สมกับที่คำครูสลาเพิ่นว่าไว้ อยากเบิ่งคนเด่น อยากเบิ่งคนดี อยากเบิ่งคนดัง ต้องไปดูที่บ้าน ทางบ้านให้การสนับสนุนบ่ ทางบ้านฮู้จักบ่ นั่นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งฮู้ตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้าน ชื่อเสียงขจรขจายออกนอกหมู่บ้านไปไกลแสนไกล นี่คือความเด่น นี่คือความดี นี่คือความดัง นี่คือความปังจริงๆ สมกับเป็นศิลปินมหาชน เป็นที่ยอมรับของแฟนคลับ เอฟซี ทั่วสารทิศที่มาตุ้มมาโฮมกัน เฮ็ดการเฮ็ดงานให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นสินน้ำใจ มีแล้วก็ฮู้จักแบ่งปัน ในหลักการของพระพุทธศาสนา เพิ่นก็ว่าบ่ตระหนี่บ่ขี้เหนียว ฮู้จักใช้ จ่ายทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ทั้งส่วนตนและส่วนรวมนั่นเอง ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นหยังครับ เป็นธิดาสายขาว หมอลำสายขาว กระแสทางด้านลบๆ บ่เคยมีมาให้เห็น เรียนนำพ่อก่อน นำครู นำความสำเร็จมาสู่บ้านสู่ซ่อง นำความสำเร็จมาสู่องค์กร แล้วก็เฮ็ดให้ผู้อื่นนี่ได้พึ่งพาอาศัยได้นำ สำหรับครอบครัวหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเองนี่ ก็เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ชื่นชอบของมิตรหมอแคน แฟนหมอล ำ ของคนในบ้านหนองคูเอง ก็ให้ความฮัก ให้ความแพง ด้วยดีตลอดมา นั่นคือความดีอกดีใจของแฟนคลับ เอฟซี ที่ได้มาซอยกันสนับสนุนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาซอยกันเบิ่งแยงครอบครัวนี้ บ่ผิดหวังครับ รักคนไม่ผิดจริงๆ สำหรับเอฟซีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮง ดูแลสุขภาพครับ อากาศเปลี่ยนแปลง สบายดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ